Bon, mbote ya beno, batata na bamama, si ben ke zonzaka lumputu, si ben ke waka kaka lumputu, bet me lomba mulemvo, samu nzonzolo ya bubu, ya ke vanda kwandi nda mingi ve. Bet ke na kuzonza na bamama, batata, babantu ya beto, Bakongo. Ba ina ke vandaka na kati ya bantoto ya Fédération ya Kongo. Bantoto ya Fédération ya Kongo ni wapi ina? Mu ke kulakisa tete beno bizizi, samu beto kubakuleno bunene ya diambu yai, mambu me kuma ya nene, mambu me kuma ya kukuba. Bet ke zonza ya kaka na ndinga ya beto mosi. Ni mutindu ina. Ntangu ya kaka, beto na kuvanda ve kaka ya kukangama na kati ya lumputu, to ba ndinga ya bantu ya ba Anglais, mais kansi beto ke kuzonza yau na ndinga ya beto mosi. Merci beaucoup. Matondo mingi, ya ke ba mikunga ya beto na kote ya Ibiti, Ibiti Mukulu. Ba tata na ba mama, me banda nzonzolo yai na kupesa mbote na Bakongo nyonso ba ina ke na kati ya Ibiti. Si nge ke vanda kuna na Grand Bois, nge ke vanda na Indo, ba mbote ya beno. Si beno ke na kote ya Kiosi, kuna mpe Kiosi ni kuna ke pembeni na Ludima, ba mbote ya beno. Beto me kwiza kuna na Indo, ba mbote na ba mpangi nyonso Bakongo, na kati ya Ibiti, na kati ya Indo. Beto me zimbana ve na Ibiti yandi mosi, ba bisika nyonso, ba quartier nyonso, ya vanda na Musanda, ya vanda na quartier 1, quartier 2, quartier 3, ba mbote ya beno nyonso, mono Pongi, mwana ya beno. Beno zaba mono, mu zaba ti mingi ke kuna, ba mpangi ya Ibiti ke na kutala mono. Ba zaba mono, ba zaba tata ya mono vandaka nani. Ya ke ni mutindu yina. Ba tata ya beto ni bau me kusalisa na kubongisa Ibiti, ni mutindu yina. Si beno ke vanda na quartier kote ya télévision, ba mbote ya beno, na Montele, ba mbote ya beno. Beto me zimbana ve ba mpangi ya Mapati, ba mbote ya beno. Beto me zimbana ve kuna na Mayeye. Na Lefutu, 36 manières, 12 manières, 36 malins, na kati ya Lefutu, mbote, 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 Bambama, Komono, Zanaga. Beto me pesa beno mbote, ba mbote na Loyo. Tala yinu, bwala zola kima, Loyo. Ina ke na kulakisa mono Mika ya Pongi, mwana ya beno. Mu zaba ba ntoto ya Ibiti mbote mbote. Ni kuna beto ke na kunwana. Bakongo, Bakongo ni ba nani? Beto ke basisa beno mwa bizizi na kulakisa beno Bakongo ni ba nani. Bakongo ni ba ina nyonso ke vanda na kati ya ba ntoto ya Fédération ya Kongo. Mu ke basisa mwa bizizi, hein? Samu diambu yai, ya ke vandaka mbote na kulakisa yau na mwa ba bifwanini, hein? Na ba bifwanini. Samu ba ya kaka ke kubakulaka yau mbote mbote, si ba me tala mwa ba bizizi, ba me kubakula diambu. Donc mu ke kwenda kubaka yau na nswalu nswalu. Nzonzolo ya bubu yai, beto ke kwenda ntama mingi ve. Ya ke vanda samu na kupesa luve na ba tata na ba mama kuna kubakula diambu beto ke na kutuba awa, mambu ya kukuba, mambu ya nene. Mutindu beto tubaka na beno, mukuyu ke na nganda. Mukuyu ke na nganda, mukuyu ke na kutala diaka nsoni mosi ve. Mukuyu me basika na nganda. Beno me kuwa na ba tata na ma, mukuyu me basika na nganda. Donc mu ke kusosa yau na nswalu nswalu, na kulakisa na ba tata na ba mama yiki beto ke na kunwanina. Ba ntoto ya Bakongo, ina ba ke na kutuba ni wapi ina? A kote ya kele? Mu ke kwenda kubaka bizizi, kulakisa beno yau na mwa bifwanini na nswalu nswalu, samu beno kubakula ni yiki, ba ntoto ya Bakongo ni yiki. Mu me kutala yau awa, mu ke kufungula yau, mu ke kulakisa beno yau na nswalu nswalu. Mu ke kufungula kizizi yai, mu ke kunata yau awa, ya ke kutalana awa. Ntangu ya ke na kufunguka, mu ke kulakisa beno samu na yiki beto me kukabula, beto me kuzonza, zonza, zonza, beto me kulonga, beto me kulonga. Mutindu ba ke longaka ba mabundu. Mutindu bisielo ya Tata Nzambi me kwenda kota na kulonga, na kulonga. Samu ti ntangu ina mukuyu ke kotaka na kati ya bwala, ya ke lombaka bantu nyonso ya bwala na kutelama, na kunwana kintwadi. Ya ke ni mutindu ina. Mutindu me tala kizizi yai, mu ke kutula ya na mwa nene samu beno kubakula. Mu ke tula na mwa nene samu beno kubakula. Na ntangu ya ntama, ya vanaka kintwadi. Ya vanaka kintwadi. Mais samu na yiki ya vanaka kintwadi? Samu ba kuza kuvuna bankaka ya beto. Bankaka ya beto. Ba kuza kuvuna bankaka ya beto. Beno kuwa mutindu tata ya beto ke na kutuba yau. Beno kuwa yau awa. Yai nkaka ya beto na Ibiti. Nkaka ya beto na Ibiti kuna. Beno kuwa mutindu yandi ke tuba. Mu ke bula yau. Beno kuwa mutindu yandi ke tuba. Mu me zaba samu na yiki, mu ke tula mwa volume, mu ke vutula yau na nswalu nswalu. Beno kuwa mutindu yandi ke tuba. Ya ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bikila beto, ya ke ntoto ya beto. Sibiti. Ya ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bikila beto, ya ke ntoto ya beto. Sibiti. Ya ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bikila beto, ya ke ntoto ya beto. Sibiti. Yai ba mpangi, ba tata ya beto na Ibiti, hein? Yai beno tala, yai tata ya kukuba, ya ngolo, hein? Yai tata ya beto. Yai na bana même ngwankazi ya beto. Yai me tuba, yai kele ntoto ya beto, ina ba nkoko ya beto, ina Nzambi pesa beto, yai ke ntoto ya beto, hein? Ni kuna beno me tala beto me banda nzonzolo yai na kupesa mbote na kati ya Ibiti. Yai ke ntoto ya beto, ina Nzambi pesaka beto. Hein? Mo ke bula diaka yaw, nge tata, nge mama, nge ke vandaka na Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango. Fungula makutu, kuwa mutindu nkaka ya beto kena kutuba, kuluntu ya beto, tata ya beto kena kutuba. Yai kele ntoto ya beto, ina Nzambi pesaka beto. Ina ba nkaka ya ba nkaka ya ba nkaka ya beto bikilaka beto. Ha? Tata kena kutuba yaw. Mo ke bula, yai ke mambu ya kukuba, mambu ya nene. Yani mo ke bula diaka yaw, eh? Beno kuwa. Ya ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bikila beto, ya ke ntoto ya beto. Sibiti. Ya ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bikila beto, ya ke ntoto ya beto. Sibiti. Ya ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bikila beto, ya ke ntoto ya beto. Yai ke ntoto ya beto, ina Nzambi bikila beto. Ina kuluntu ya beto kena kutuba yaw. Bizizi yai ke kuna, ba beto ke zenga diaka yaw, ba beto ke tula diaka yaw, beno ke kuwa mbote, yai kele ntoto ya beto, ina Nzambi bikila beto, yai kele ntoto ya beto. Yai tata ya munu, eh? Yai tata ya munu kena kutuba yaw, yani kena kati ya Ibiti, yani kena kutuba yaw na ngolo. Yai tata Butamaka Avon Pongi kena kutuba, yai ke ntoto ya beto, ina Nzambi bikilaka beto, yai ke ntoto ya beto. Nzambi bikilaka ba ntoto na ba nani? Na ba nkaka ya Bakongo. E Bakongo, ba nkaka me kubikila na ba tata, na ba tata, na ba tata, me kubikila na ba tata ya beto. Ba tata ya beto si mingi kena kukwenda, mutindu munu, tata ya munu ke diaka na luzingu ve, mama ya munu ke diaka na luzingu ve, ba me kukwendaka imeni, ba me kubikila ba ntoto na munu, na nge ina kele ya moyo. Ina me kubikila nge ntoto, iki nge kusalela na ntoto ine, nge me kubika mutantu, mukuyu, nkadi a mpemba kunwanina ntoto, kubaka ntoto, kunata mfululu, bidilu, manyongo na kati ya Mkongo. O to nge ke kuna na manima ya mutantu ya Bakongo, samu yandi na kupesa nge mwa pata 10, mwa pata 5. Iki nge kena kusala na ntoto, nge mwana ya Mkongo? Ina tata me tuba, yai kele ntoto ya beto, Nzambi bikilaka beto. Ha, beno tala, yai ke mambu ya kukuba. Donc, diambu yai ya ntoto, ya kele ya nge na munu na kunwanina ba ntoto. Samu mpe beto kubika na ba bana ya beto. Ba bana ya beto mpe ba baka kifwanini, ba ke tala mutindu beto na nge me kunwanina ntoto, bawu mpe ke kunwanina ntoto. Si, peleko, si bankaka ya beto kunwaninaka ntoto ve, ka tata ya beto yai ke na kutuba yawu ve, yai kele ntoto ya beto, Nzambi bikilaka beto. Samu yandi zabaka ti batata ya yandi nwaninaka ntoto. Yandi mpe fwana kunwanina ntoto. Yina tata ya beto mpe ke na kubikila bantoto na nge na munu. Beto na nge, beto fwana kunwanina ntoto. Ya kele ve diambu ya dikanda mosi, eh? Ya kele ve diambu na kutuba, o yai kaka mambu ya Babembe, o yai kaka mambu ya Badondo, o yai kaka mambu ya Bakamba, o to mambu ya Bayaka, mambu ya Balali, o peleko, yai mambu ya Babongo ve, ha? Ba ke kanisa ti ya kele kaka mambu ya Bakamba, ha? Mambu ya Batsangi, mambu ya Bapunu, o to mambu ya Bakuni, ya Balumbu, ya Bavili, ya Balari. Ba ke kaka na kanisa ni mutindu yina. Yai ke mambu ya kunata nkabwani ve na kati ya Bakongo. Muzingu yai ke muzingu ya nene. Beto talaka diambu ntama. Ni kuna beto kwiza kulwengisa bantu ya beto. Beto me lwengisa, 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 lwengisa. Beto me kubikisa bantu. Beto talaka diambu yai ntama. Beto zabaka mutindu bantu ya insi ya nzenza na manima ya nkadi a mpemba, mutantu mukuyu, mutindu ba bandi kunatila diambu. Bifwanini nyonso ya imbi, ba me natila beno kinkeni ya bawu, beno me kutala kinkeni. Beno me kutala imbi ya bawu. Beno me kutala tombe ya bawu. E beno na kusosa diaka idi. Kongo ya mosi ya kintwadi kele diambu ya luvunu. Mutindu beto ke na lakisa beno na bizizi yayi. Ni kuna bantu mingi ke na kubakula ve, eh? Si beno tala kizizi yayi, kizizi yayi, beto me kukabula yawu. Beto me kukabula yawu. Nani me kukabula yawu? Bampangi me kukabula. Beto me kukabula yawu. Ni kuna beno me kutala ba mama Olga me kutelama, kento ya kukuba, ke na kunwanina bantu, kizunga ya Mpangala. Na makedika, ha? Beno na tala ba tata Birangi me telama kuna kati ya Nyadi, ke na kunwana. Beno na tala mfumu Tika ya zinga ya ntete, ke na kunwanina bantoto kuna kati ya Luangu. Tata Birangi ke na nwanina bantoto na kati ya Nyadi. Na munu, mwana ya beno, na kati ya Ibiti, na kati ya Bouenza, mu ke na kunwanina bantoto ya Bakamba, mu ke na nwanina bantoto ya Badondo, mu ke na nwanina bantoto ya Baminkengi, mu ke na nwanina bantoto ya Babembe, mu ke na nwanina bantoto ya Bakuni. Ya ke ni mutindu yina. Mu ke na nwanina bantoto ya Bayaka, ya Balali, ya Babongo. Beto zimbana ve bampangi ya beto mpe Bateke na kati ya Bambama kuna, to na kati ya Zanaga. Ya kele diambu ya mbi ve kunwanina ntoto. Ya kele diambu ya mbi ve kunwanina bantu. Ya kele diambu ya mbi ve na kutuba ti o, yina Nzambi me kupesa ntoto, na kati ya ntoto mpe yandi kwiza kufukisa kuna matadi ya ntalo. Pitiloi, wolo, palata, bainti, ha? Bimvwama, busina. Ya kele mambu ya mbi na kutuba ti busina yayi ya salisa Bakongo, Bakongo kutunga balopitalo, balikole, bisalu ya mbote kutalana na batata na bamama? Ya kele diambu ya mbi? Ya kele diambu ya mbi ve na mantwala ya bantu, mpe na mantwala ya Nzambi Mpungu, mfumu ya bantu. Ya kele diambu ya lusakumunu na kutala muntu ke na kunwanina bantu ya yandi. Ya kele mambu ya mbi ve. Beno kuwa, ni kuna beto me kukota na ntima mosi. Beno me kukwiza mingi, mpe na kwiza kutula lusakumunu. Ni yina me kwiza kupesa beto ngolo. Samu na ntangu ya ntama, beto vandi kwenda kuzonza kaka, kuzonza kaka. Ngolo ya beno vandaka ve. Mina beto me kwiza kutuba ti o, na mambu ya Bakongo, beno tula kinyemo. Beno me kukwiza, bakuluntu me kwiza. Bamfumu ya makanda, bamfumu ya babwala me kukwiza, bamfumu ntoto me kukwiza, na kupesa lusakumunu na kusimba. Yai ke mambu ya nene. Samu bayina me kutala na kwiza kupesa kinyemo, ba ke tuba na lumputu 50 887, 50 000. Mambu ya ngitukulu, yai kele diambu ya ngitukulu. Mbala ya ntete na kutala Bakongo kintwadi. Yandi kunata nkabwani, samu mutantu me kuzaba wapi mutindu yandi ke kuzwa Bakongo, wapi mutindu yandi ke fukisa Bakongo, wapi mutindu yandi ke dilisa Bakongo, wapi mutindu yandi ke talisa Bakongo mpasi, yina yandi ke nata mvululu, bidilu, manyongo, kukwamisa, yandi me kuzaba. Samu na kunata nkabwani na Bakongo, na kutuba, Mulari ke kuyina Mubembe, Mubembe ke kuyina Mukamba, Mukamba ke kuyina Mudondo, Mudondo ke kuyina Mukuni, Mukuni ke kuyina Muyaka, Muyaka ke kuyina Mulali, Mulali ke kuyina Mubongo, Mubongo ke kuyina Muteke, Muteke ke kuyina Mutsangi, Mutsangi ke kuyina Mupunu, Mupunu ke kuyina Balumbu, Mulumbu ke kuyina Muvili, ni mutindu yina, Muvili ke kuyina Mulari, Mulari ke kuyina Muko, ni mutindu yina ba me kusala. Ba makanda ke mingi kwa, beno lemvokila kwani munu, samu mu me kutuba bankumbu nyonso ve, nge bana ka Mubwisi, lemvokila. Ha? Ya ke ni mutindu yina. Beto ke na kunwanina ntoto, ntoto yena ngudi yeto udikilanga. Bima nyonso ke kaka na ntoto. Beto ke kuvanda na ntoto, kudya na ntoto, kulala na ntoto, bima nyonso beto ke sala kaka na ntoto. Mais si nge me kupesa ntoto ya nge na muntu ya insi ya nzenza, nge ke kuma muntu yina ke dyaka na ntoto ve. Ni kuna nge ke kwenda kudila, kudila. Nzambi ke tuba ti, oh, mais mu kupesaka nge ntoto, inki nge me kusala na ntoto, eh? Samu nge mu kulanda mwa pata 10, pata 5. Bantu ya ike bantu ya beto ve. Bambosi, bayina nyonso, na maza, yina ba ke bokila Léfini. Tii na zulu kuna na beto, yina kele bantu ya beto ve. Bankaka ya beto zabaka bawu ve. Ya ikele makedika. Luvunu ikele ve. Beto me kutala mikanda nyonso, yina babawu mosi babantu ya mindele me kwiza kutuba. 289 ya babinyemo ya bankaka ya beto. Ata Mumbosi ikele ve. Beno zaba bantu yina, si bavandaka, peleko si bavandaka na kati. Oh, bazola kusalela basinga ya babizizi ya ba télévision ya mindele ya luvunu ya bantu ya Pompidou, ya ntima ya imbi, na kulakisa beno ti ina vandaka bankaka ya bawu, ya ike binyemo ya bawu, ya ike bantoto ya bawu. Bakele kuna ve, beto me kwiza kuzukula, nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu. Muntu ina beno bokila Ngwebso Mathurin Albert, alias Sassou Nguesso Denis. Hein? Babutaka yandi na bwala Oyo. Mais wapi Oyo ina? Na côté ya Bénin. Oyo ina vandaka kizunga ya ba roi, hein? Na Ghana, Nigeria. Oyo ni Bénin. Ni kuna yandi butama. Beno kuwa. Beno kutala yandi na babizizi. Beto me kubasa babizizi mingi. Muke kwenda kubaka diaka. Beno vinga na mufungula kaka babizizi ya ndambu. Samu muke kwenda kubaka babizizi ya kaka. Nyonso yayi kaka na kulakisa beno bifwanini, eh? Bifwanini samu beno kubakula. Muke fungula kaka babizizi yayi samu muke kuvutukila yawu ntangu mosi. Muke kuvutukila yawu ntangu mosi. Muke fungula pe kizizi yayi na kulakisa beno mbote mbote Fédération ya Congo, hein? Muke fungula pe kizizi yayi, hein? Awa muke kubasika na kwenda kubaka kizizi ina muntu beno ke bokila Ngwebso Mathurin Albert alias Sassou Nguesso Denis me kwenda kuna, me kwenda kubaka kibende ya yandi na bwala ya ba Ivoirien. Beno me kutala yandi kuna, yandi me kwenda kubaka kibende ya yandi na bwala ya ba Ivoirien. Ha? Ba Ivoirien, ata muntu mosi me kunwana kuna ve. Ata muntu mosi me tuba ti, oh, basika na bantoto ya beto. Bawu nyonso ba me kondima sa ba kuzaba ti yandi vandaka muntu ya bawu. Beno nyonso beno me kutala bizizi yayi. Muke kufungula yawu. Muke fungula yawu. Beno me kutala. Beno nyonso me kutala kizizi yayi. Muke kutula yawu mwa nene sa beno kutala yawu mbote mbote. Beno nyonso me kutala kizizi yayi, beto ke na kulakisa yawu ntangu nyonso, beto ke na kulakisa kizizi yayi. Si beno tala kizizi yayi, yandi ke ya kulwata, mutindu ba ke tuba na lumputu couronne. Beto na kubokila mutindu musila ya intu, musila ya intu ya kimfumu. Beno kutala. Yandi ke ya kulwata, tala Ngwebso Mathurin Albert, alias Sassou Nguesso Denis, ke ya kulwata musila ya wolo na zulu ya intu. Ya ikele mambu ya nene. Ya ikele mambu ya nene. Mu zaba ve samu na inki beno ba Nkondi, ba Nkata, ke na kubula yandi maboko, ke na kubokila yandi bokilo. Na inki? Yandi ke muntu ya Côte d'Ivoire. Tata ya yandi, mama yandi ke mu Dahomey. Beto ke na mambu na ba Dahomey ve. Ya ike mambu ya ngudi. Samu mambu ya luvunu, bantu ya Pompidou me kwiza kunata mfulu, bidilu, manyongo na kati ya Bakongo. Yandi ke ya kulwata, beno ke na kutala musila ya wolo na zulu ya intu. Ngwebso Mathurin Albert, na ba bidimbu ya nzau ya bantu ya Côte d'Ivoire. Awa ba me kutuba, bizizi ikele. Bizizi ke kuna, ba beto ke basa diaka bilumbu ke kukwiza, samu na kufungula beno makutu, beno kufungula beno meso, na kufungula beno bayinwa. Ba me tuba ti yandi ke kuna, yandi me kuma muntu mfumu ntoto, chef de canton, ba ke tuba na lumputu. Chef de canton ina ni mfumu ntoto. Nge ke ve muntu ya bwala ina. Kansi nge me kuma mfumu ntoto. Na wapi mutindu? Ha? Na wapi mutindu? Nge ke ve muntu ya kubutama na ntoto ina. Nge ke ve na menga ya bantu ina, mais nge me kuma mfumu ntoto. Wapi mutindu? Ina me kuma bimangu. Ha? Muke ya kubutama ve na kati ya Luango. Kansi me kuma mfumu ntoto na kati ya Luango. Ya ina kusalama ve. Muke ya kubutama ve na Mpangala. Me kuma mfumu ntoto na kati ya Mpangala. Non. Ina ke mambu ya luvunu. Ina ke mambu ya luvunu. Beno kutala bidimbu ya nzau. Na mwana ya muyibi ya kisialala. Ina ba ke bokila ya nilotique. Bantu ya Kagame. Mwana ya luvunu. Yandi bakaka ba bizizi, hein? Zole kaka. Na mwana ya mayuya na kulakisa ti na bantu ya Côte d'Ivoire, ti oh, si yandi kufwa ni babana ya ke baka kimfumu ntoto na Côte d'Ivoire. Mwana yayi, ina ba ke bokila Ngwebso Christel Denis alias Sassou Nguesso Christel Denis. Donc, ina me baka bizizi zole ya ntete, na mwana yayi ya muyibi, yina me yiba mbongo ya Bakongo, yina me velisa Bakongo, me nata mfululu, bidilu na kati ya Bakongo. Ni yandi mpe me kutelama na kutekisa bantoto ya Bakongo kintwadi na tata ya yandi. Mais ba me kukengila yandi kibende awa ya kimfumu na Côte d'Ivoire, yayi ke talatala, kizizi yayi ke na kulakisa nyonso. Tina kizunga ya Côte d'Ivoire, yina me kuma mfumu ntoto, bima nyonso yandi ke kubika, ni mwana yayi ke kubaka kitini ya nkaka, e mwana ya nkento mpe ke kubaka kitini ya nkaka. Mais wapi mutindu, mwana yayi kele ya ba Mukongo ve, yandi kele muntu ya kuzwa bantoto ya Bakongo ve. Mais na wapi, nani me pesa yandi luve na lulendo ya kutekisa bantoto ya Bakongo, yina Bakongo me kupesa ata lubieko mosi ve? Ni kuna beto ke na kutuba na bantu ya Rwanda, yayi kele mambu ya kusakana ve. Ni kuna beto ke na kuvilula madiela na Bakongo. Yayi kele ntangu na kubaka munkwati ya nge, soka ya nge, na kubika ve mu Rwanda kwiza kota na kati ya bantoto ya longo ya Bakongo, kunata mfulu na kati ya bantu yayi. Wonga ikele ve. Beno kuwa, si nge me kusala buzoba na kubika ba Rwanda kwiza kuvanda kuna, yina kele bidilu ya nge, manyongo ya nge ya ntangu na ntangu, ha? Beno kutala. Yandi me kubaka na nzau ya bantu ya Côte d'Ivoire, musila yandi na zulu ya intu ya wolo, nzau ya wolo, na zulu awa, beno na kutala na mukila ya cheval, hein? Awa diaka, nzau diaka kele awa, ya wolo, yayi kele bidimbu ya ngolo. Kizizi ya zole, yandi bakaka mpe na mwana ya kisialala, ya mwana ya ngwangutu ya nkento. Ni yayi beto ke na kufungula awa. Beno na kutala awa, mu ke kutula ya na nene, samu beno kutala. Awa mpe beno na kutala. Musila ya yandi ya wolo na zulu ya intu, na bwala ya Côte d'Ivoire. Mfumu ntoto na Côte d'Ivoire. Mais wapi muntu yina me kwiza kuma mfumu na kati ya bantoto ya Bakongo? Batata, bamama, yayi kele mambu ya makedika. Ntangu beto ni kutubila beno yawu, beno ni kwiza kufinga beto, kutuba: Pongi ke kilau, Pongi ke kilau. Makedika nyonso me kwiza kutomboka. Yina beto ke na kuzukula, yandi vandaka nani? Yina beto me kutala, beto me kusala likole ya ngolo, kutanga babuku, kutanga bamikanda nyonso kuna na Mputu, ba archives. Yina kele na mbanza ya Michael Jackson. Beto kwendaka tii na congrès ya bawu, na ba bibliothèque ya bawu, beto me kulomba na bantu ya Congo na kupesa beto ba documents, yina ba ke zonza ba documents secrets ya mambu ya Afrique, ba me kufungula beto nyonso, beto ke na kuzukula muntu yayi vandaka nani. Beno kutala. Yina beto me tubila beno, beno me kufinga beto. Mais makedika, muntu mosi na kukanga makedika ve. Makedika, muntu mosi ke na lulendo yina ve, luve yina ve, na kukanga makedika. Na nsukunu, yandi me kwenda kulakisa beno nyonso yawu. Yandi yayi awa, na mwana ya kisialala ya ngwangutu ya nkento, musila ya wolo na zulu ya intu, kidimbu ya nzau, beno na kutala mpe, mukila ya cheval, kidimbu ya nzau awa, na mwana ya kisialala. Yayi ke mambu ya makedika, ha? Yandi ba ke bantu ya beto ve. Yina beto me kuzukula bawu, ba me kwenda na nswalu, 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 we, we, we. Ba me kwenda kutala mu Nilotique, Kagame, na kutuba na yandi ti: Oh, Bakongo me kutelama kuna, Bakongo me kuvumbuka, beto ke na nsatu ya nge, kansi beto na kununga na kimfumu yina, samu beto ke na kati na kibende yina, beto ke na mafuta ya nyosi ke kuna ya mingi, mafuta ya nyosi ke kuna. Ba ke na kutala kilengi, na kudia mafuta ya nyosi, ba ke na kunimina muntu ya mafuta ya nyosi, mafuta ya nyosi. Ba me tuba na Kagame ti: Oh, beto ke pesa beno bantoto ya bawu, samu beno kukeba, kengila kimfumu ya beto, samu beto tatamana kudiata bawu. Beno me kutala. Ni yina nyonso ke na kusalama. Ni kuna, beto me kwiza na beno, beto me kusala insi ya mona, beto bokila Fédération ya Kongo. Ni kuna beno me kutala, kizizi yayi, mu ke na kulakisa beno, kizizi yayi, yayi vandaka luvunu, ni mindele ya bantu ya Pompidou, kwiza kutula beto kintwadi na bantu ya insi ya nzenza. Samu na ingi ba kwiza kutula beto. Na mbatukulu, ha? Ya vanaka na babwala ntatu na ntangu ba salaka mwa quartier ni ba ke bokila Bakongo na Mfwa Mavula Tandala. Ha? Ya vanaka Badahome, ba kwenda baka Badahome, bantu ya insi ya nzenza, ba me kunata bawu kuna. Badahome ba ni kuzungidila lupangu ya bamindele. Donc ba vanaka baboy ya bamindele. Ni bawu bantu ya ntete. Ba vanaka ba sentinelle ya bamindele. Samu na kunata mfulu na bantu me kuzwa ntoto, bantu me kuzwa makanda. E bantu me kuzwa makanda ba ni vanda à côté. Ba ni vanda na bwala ba ni bokila Liberté, to kizunu Kimpwanza, Liberté Kimpwanza, ha? Liberté ni Kimpwanza na ndinga ya beto. Ni vanaka côté vana Bakorobo kuna. Na Mbama, na mbisa, beno zaba mbote mbote mambu mu ke na kutuba. Bwala ya kaka vanaka Luango. Mais Luango ni nani? Ni Bakongo mpe, hein? Beno kutala, hein? Luango, côté ya Mukuzi, côté ba ke bokila kibeni, ba ke bokila Mukuzi Ngwaka. Yina nyonso ba beno bokila Luango, ba Mungali, Luango, hein? Ni mutindu yina ya vandaka. Ni kuna beto me kulomba na bantu ba ni vanaka na bwala ya Liberté to ya Kimpwanza kuvutuka na kintwadi na Luango, samu na kunwanisa Badahome. Samu ni Badahome vanaka bantu ya insi ya nzenza, ba kwiza kunata vwanzi. Mais nani vukisaka beto? Jean Félix Tchicaya, mwana ya Mukongo, muntu vukisaka beto. Samu ntangu ba yirikaka Bakongo, ba veni sosa kunata beto nyonso na nsima ya nzadi ya Djoué. Samu ba vukisa beto mbala mosi, ba mwangisa beto. Na mayele ya bawu, ba me kukotisa Badahome mingi na kati ya makanda ya beto na babwala ya beto. Ni kuna beno kutala, Badahome ya Babembe ikele, Badahome ya Balari ikele, i ba bantu beto na kula Bakaunga. Ya kena mutindu ya. Badahome ya Bavili ikele. Ni bayina me kota na kintwadi. Ntangu nyonso, ba kena kubumba Bambosi, ni ba kena kunwanina Kongo ya mosi ya kintwadi ya mayuya ya luvunu. Beno kutala. Ba salaka Kongo ya mosi ya kintwadi ya mayuya le 28, na lumputu, le 28 novembre 1958. Ba me katula ba binyemo ya bankaka ya beto. Ina ba kona lakisa na kimvuka ya ba salaka conférence, ina ba ke bokila conférence le Congo, ina ba sala na Berlin. Ina mindele kwiza baka ba binyemo ya bankaka. Samu na kubaka bantoto ya beto. Na kusala babwala ya mayuya mutindu yayi. Mais yayi nyonso ya beto kena bokila, yayi ke nyonso bantoto ya Bakongo. Kansi bankaka ya beto zabaka bantu yayi ve. Binyemo ina ba mindele kona sala, ina ba kona lakisa na bwala ya Berlin, ina ba kona conférence sur le Congo, ina ba tsonika quand même misiku, wapi mutindu ba ke kuyiba Bakongo, kufwa Bakongo. Ina ba ke bokila Congo Conférence Act, musiku ya kuyiba bimvwama ya Bakongo. Mbatukulu. Ina ba ke bokila Jardin d'Éden. Mbatukulu. Kaka ni bantoto ya Bakongo. Nyonso kena ni bantoto ya Bakongo. Mambu ya Bakongo kaka ya kele. Mindele yayi beno kena kutala. Bantu ya Michael Jackson. Bantu ya Pompidou. Mindele ya bantu ya Germany. Bisika nyonso. Ba me tunga babwala ya bawu, busina ya bawu, na menga ya kudanda ya Bakongo. Ya kena mutindu. Mais ntangu me kulunga. Ntangu me kulunga na kukanga nzila na kumanisa diambu yayi samu mfumu ya Bakongo, muntu, mfumu ya bantu, me kutelama ye menyi, me kwiza kuvumbula kimpeve ya Bakongo, mbwetete na kati ya babana ya yandi na kunata dikamba na nzila ya mpulusu, ya lusalusu, ya nungunu. Beno kutala. Ina ba kwiza kuvula Kongo ya mosi ya kintwadi ya banaka na mayuya samu na kupesa luve na bantu ya insi ya nzenza, ba tatamana kuyiba bimvwama ya nge na munu na kupesa na bantu mindele ya ntama, ya ntima ya imbi, bantu ya Pompidou. E samu bantu ya Pompidou kubumba Bambosi ya luvunu, kansi Badahome na kimfumu. Ni kuna beno kutala, bayina nyonso ke banaka na kitini yayi. Bawu nyonso ke na kati ya mfundu mosi. Kimfumu kaka na bawu. Beno ina kena kubakula ve. Beno kena tuba Kongo ya mosi ya kintwadi. Mais bawu ba kena kunwana kaka kimfumu ya bawu, kaka bawu na kimfumu. Bimvwama ya beto ni bawu kena kuyala. Ina kele diambu ya luvunu ve. Beno na kutala yawu na kimona meso. Beno kutala ba couleur nyonso tu beno kutala. Beno kutala. Ni kuna beto me tuba ti, oh, na kubumba bantu ya beto, fo beto kubasika, kukabula. Samu bawu mosi kukabulaka déjà. Muntu ya bawu, i ba ke bokila Obenga Théophile, muntu ke tsonikaka babuku. E kona kulongoka mayela wapi mutindu kumanisa bandombe na ntangu ya Égypte kuna. Égypte antique, ba ke tuba na lumputu. L'Égypte ya, Ngipiti ya ntangu ya ntama. Ngipiti ya ntangu ya ntama. Wapi mutindu mindele salaka na kumanisa bandombe na Ngipiti na ntangu ya ntama. Yandi me longoka yawu na kalaka ya ndwenga ya bwala ya mu Sénégal, ba ke bokila Cheikh Anta Diop. Yandi me kubaka mayele yina, yandi me kwiza kupesa bitezo yina, kwiza kupesa na muntu ya bawu Mudahome, Ngwebso Mathurin Albert, samu yandi kumanisa Bakongo. Ni yina beno na kutala. Ni yina ba me sala ba opération Mwe Bara, beno zaba ba opération Mwe Bara. Mfululu na kati ya Bakongo. Bidilu na kati ya Bakongo. Kuzenga ba inti nyonso ke butaka ba mbuma ya mbote, kunata mfululu, kusala bifu ya imbi na babana, bandumba ya Bakongo, batata, bamama ya beto, kufwa beto losi lopo, kubingisa mingi na ba insi ya nzenza. Na ntangu beto tuba, mingi ya beto ke na ba insi ya nzenza. Bayina ke na kusala ntembe, ke na kuvutuka na bantoto yina, ba ke na kufwa bawu kuna. Beno nyonso ke na kutala yawu. Beno kutala. Ni kuna beto kwiza kutala. Nzambi Mpungu me kwiza kulakisa wapi mutindu mu ke kubumba dikanda ya munu, dikanda ya nsilulu. Na kotisa bawu na bwatu ya Noa, na kunata bawu na Kanana. Kanana, bantoto yina me kubumbila Bakongo dikanda ya munu, munu, mfumu ya bantu, Nzambi Mpungu. Yina me kwiza kubasa diambu ya Fédération Kongo. Tuba ti, beno na kuvana diaka kintwadi na bayina ke kusalaka munu ve. Bayina ke na kati ya kitezo ya mukuyu. Bayina ke na kusalila binzambi nzambi ya luvunu, yina bakala commencé sala kikento na mpangi bakala. Kento commencé sala kibakala na mpangi kento. Nzambi Mpungu me kumanga yina. Me tuba fo kuvutula diambu ya makedika. Yina bantu commencé kunwa menga ya bantu. Samu na kimfumu ya Satana. Muntu commencé kudia nzutu ya muntu. Beno ke na kutala bitezo nyonso tu yina na kati ya bantoto. Yina beto ke bokila Sodome na Gomore. Yina ke bitezo, bansalulu ya bantu ya insi ya nzenza, ba me kunata na kati ya bantoto ya longo. Binzambi nzambi nyonso me kukota. Mipelo ya luvunu, bangunza ya luvunu, misioni ya luvunu, bakimbangiste ya luvunu, bantu ya église salutiste ya luvunu, nyonso me kwiza kota. Ni kuna Nzambi me tuba ti, oh, beno ke na lwengisa dikanda ya munu Bakongo, ba kubasika na kati ya mabundu yina, ba kusambila munu na bayinzo ya bawu, mu ke kufungula meso ya bawu, makutu ya bawu, samu ba kubakula na wapi na kati ya tombe bawu kele. Beto kwiza kutuba ya kuna. Mukongo ke na kukondwa na kuwa. Mukongo ke na kukondwa. Ni yina ke na kusala ti nungunu ya Bakongo ke na kukwenda na malembe na malembe. Si Bakongo kwiza peleko, si Bakongo kwiza kukota. Ntangu beto na kutuba, beno kubasika na mabundu, misioni, Nzambi kele kuna diaka ve. Mipelo ya luvunu na pape ya bawu yina ke zolaka pizza, ke na kati ya luvunu. Yesu ya bawu ya mundele kele kuna ve. Beno kuwa. Beto ke na kulwengisa, kulwengisa. Dibundu ke na kukondwa na kuwa. Ni kuna beto me tuba: ata muntu ya makedika kele na bantoto yina ve, Nzambi Mpungu. Bika kaka dikanda na kufukisa. Ni kuna na kupesa mayela. Fungula bambwela. Yandi me tuba, beno na kuvanda diaka kintwadi na bantu, dikanda ya munu na kuvanda diaka kintwadi ve. Beno tala, si beto bakila kifwanini ya Biblia, bawu mosi. Israeli na kati ya Ngipiti, Nzambi Mpungu, mfumu ya bawu, me tuba, beno na kuvanda diaka na Ngipiti ve, mu ke kubasisa beno. Yandi me kupesa nzonzolo, ngolo, na Mose na Alao, na kubasisa dikanda ya yandi. Samu na iki Nzambi Mpungu tubaka ve ti bon, beno vanda kaka kuna, mu ke kufukisa Ngipiti kuna, na kupesa bawu bantoto na nge Israeli? Bantoto ya Ngipiti kupesa yau na Israeli. Samu na iki Nzambi zonzaka yau? Samu Nzambi zabaka ti bantoto yina ke bantoto ya tombe, yina mukuyu ke na kuyala. Ndandu ke vanda ve, si yandi baka bantoto yina kupesa yau na Israeli. Ni kuna pia me tuba na Bakongo, mu ke kubasisa beno na mikuyu, mitantu, kukeba dikanda ya munu. Ni kuna nkabwani yina bawu mosi tubaka na Obenga yina tsonikaka, yina tubaka ti, oh, si Bakongo kufukama ve na mabongi ya bawu, kudia matufi ya bambosi ve, kuzanguna mumbosi mutindu Nzambi ya bawu ve, peleko ya vanda kaka nkabwani. Ni kuna beno kutala nkabwani, ba me kusala ya bimvwama ya Bakongo, Mukongo kekele kuna ve na kuzwa mwa ndandu. Mpasi ke na kubula. Makanda ke na kudila. Nkondolo ya kisalu, nkondolo ya mbongo, mpasi na mpasi. Yina nyonso beno ke na kutala kimona-meso. Kasi Mukongo intu ngolo ke na kukondwa na kubakula diambu. Kwiza kaka kufinga Pongi, kufinga Birangi, kufinga Mama Olga, kufinga Tika ya zinga ya ntete. Beto ke na kunwanina yina mutindu Nzambi Mpungu ke na kupesa yina, ino kuzanguna beto na kimpeve, ino kunata beto ntama, na kulakisa beto beno kubasika kuna. Ni yina beto ke na kusala. Nkabwani me kwiza kusalama yina bawu mosi ba kwiza kuzonza, ba me kutsonika na babuku. Obenga me kutsonika yau na buku. Nyonso beto kwiza kubasisa, beto me kupesa beno. Mutindu Obenga me kutuba yau. Obenga ke nani? Ni muntu ke salaka kintwadi na nkadi ya mpemba, mutantu, mukuyu, ngwe biso Mathurin Albert. Me kutsonika yau. Beto me tuba ti, oh, bantu ya beto ke na kufukila, mpasi ke na kubula, bidilu ke na kunyema. Iki beto ke kusala? Kubasika, samu Bakongo kusala inza ya bawu mosi, kuvutula kimpeve, kuzanguna Nzambi ya bawu, tuleno Nzambi Mpungu, kuwangula babinzambi-nzambi ya biteke. Samu Nzambi ya Bakongo, yina yandi kwiza kupesa bantoto ya longo, kuvutula beto na kati ya lulendo, lutumunu ya yandi, ntungunu, bidilu ke kuwanguka, mpasi ke kuwanguka, e kuvana kutunga, ni na tunga, luwawanu la mona, beno bampama ya Kilombo, beno kuzaba, Nzambi ke kwiza kutunga, na luwawanu ya mona, yina beto me kusala kinyemo, beto me kusala na Nzambi Mpungu, beto me tuba, bantoto yayi kele ya nge, Nzambi ya beto. Baka yau, tunga, twadisa dikanda. Nzambi me tuba, me kuwa ndinga, me tuba, yandi ke salisa Bakongo. Beto me kabula. Me tuba ti, oh, mina bimvwama ke ya beto. Kansi beto na kuzwa mwa ndandu, asiki, asiki mpia. Na kuzwa mwa kinkoso, asiki, asiki mpia. Bimvwama ke ni na kati ya bantoto ya Bakongo. Beno kwenda. Beno zola beto ve. Mais samu na iki beno ke na kukangama na kati ya bantoto ya beto? Bakongo me sala insi ya bawu, Fédération ya Kongo, beno na kutala ni yawa. Mu ke tula ya na mwa nene, samu beno kutala. Ya ni Fédération ya Kongo, hein? Ya ni Fédération ya Kongo. Beno na kutala. Mu ke tula ya na mwa ndambu. Fédération ya Kongo ni yayi, beno na kutala. Fédération ya Kongo. Nkabwani, mutindu bawu mosi basalaka, ya me kusalama, imeni. Mais ba commencer kuzola ve kubika bantoto ya beto. Imeni tala munene ya diambu. Nkabwani me kusala, Fédération ya Kongo. Beno tala, Luango, Tika ya zinga ya ntete ke na kukamba awa. Niari, Mfumu Birangi ke na kukamba yau. Lékoumou, Mfumu Pongi ke na kukamba. Bouenza, Mfumu Pongi ke na kukamba. Na ntangu Fédération ya Kongo kukota, me kuvanda, Lékoumou beto ke kupesa yau na muntu yina butamaka na kati ya bantoto ya Lékoumou. Tata, mama, fungula makutu, nge kuwa. Ntangu Fédération ya Kongo kukota, Lékoumou beto ke kupesa yau na muntu ina butamaka na kati ya bantoto ya Lékoumou. Ina kena kutala na nzila mosi na babizunga nyonso. Ina kena kutala ti na kuzanguna Bakongo. Ya ke vana mpe mukuyu beto ke kupesa Lékoumou na mukuyu. Beto ke kupesa Lékoumou na mwana ya matieleka, ina kena vision ya fédération. Ina kena disu ya fédération. Bouenza kena kukangama na munu. Mpangala kena kukangama na mama Olga. Kento ya kukuba, me kutelama kena kunwana. Ya ni mutindu ya beto nyonso kintwadi na kati ya insi mosi, ina beto ke tuba Fédération ya Kongo, insi ya Bakongo. Beto na kusala ve ba insi tano. Ba insi ya ba ndambu ndambu, ngolo ya beto ke vanda ve, ha? Ni kuna beto sala yau. Na kusala ba mbululu ya kukuba. Ni kuna menge na kutala Fédération ya Kongo awa. Menge na kutala. Menge na kutala Fédération ya Kongo me kuzangama, beto me kusala yau mpe na bizunga mingi, mwe katula te kanu yai, beto me kulakisa beno mikuyu yai. Fédération ya Kongo, beno na kutala yau awa, beto me kusala yau, mutindu ke tuba na lumputu loupe, beto me zoome yau na kulakisa beno. Yai ni Fédération ya Kongo awa. Si beno na kutala yau, beto me kukabuka. Yai kele na kati ya mbanza ya Afrika. Fédération ya Kongo, beto me kusala awa, si beto me kunanguna, beno na kutala Fédération ya Kongo, eh? Mwe katula yai, yai ni na ntangu ya ntama, beno na ta Kongo ya nene, eh? Ina ba ke bokula ya mpangi Zaïre kuna, ya nene. Yai ni ba ntoto ya Fédération ya Kongo, beno na kutala awa, Fédération ya Kongo awa. Yai na ntangu ya ntama, beno na kutala awa, Fédération ya Kongo. Beno na kutala, ba mosi mindele, ina kuza sala mayu ya me kubasisa yau. Awa ni Fédération ya Kongo, beno na kutala awa Fédération ya Kongo. Inza ya mona. Beto me kusala yau, sana kubumba ba ntoto, kubumba bantu, ha? Kubumba bimvwama, bimvwama, Bakongo kusalila bimvwama ina, tungunu, kuvana Bakongo bubote, ndandu kuvutuka na Bakongo. Mvumu ikele ve na kati ya Fédération ya Kongo. Ba mfumu ke ba na kati ya ba bizunga, Luangu, Niari, Lékoumou, Bouenza, Mpangala. Ha? Me beto so na kati ya kitu, ni mutindu beto ke na kusalela yau. Mais ina beto kusala mutindu ya, beno na kutala Fédération ya Kongo awa mpe na kati ya mbanza ya Afrika, yai ni Fédération ya Kongo, yai ni bwala ya bawu. Mais ba me kumanga na kubasika na kati ya ba ntoto ya Bakongo. Ba ke na kumanga na kubasika na kati ya ba ntoto ya Bakongo. Samu na yinki ba ke na kumanga na kubasika na ba ntoto ya, samu ba ntoto ya Bakongo awa, yai kele ntoto ya mafuta ya nyosi. Ina ke na kudikisa bawu. Ina ke na kupesa bawu bimvwama. Ina ke na kupesa bawu lulendo na kati ya inza ya mvimba. Ina ba ke na kubula ntulu. Kansi beto na nge ke na bidilu, manyongo, beto ke kubasisa bawu. Ni kuna beno kutala mwana ya mukuyu, kadiampemba, mutantu mukuyu, ina ba ke bokula Sassou Nguesso Christel Denis, alias, ina ba ke bokula Ngwebso Mathurin Albert, Ngwebso Christel Denis, me kwiza kutuba awa, ha? Mu ke kusosa kwani yau kizizi yai, mu ke kubula beno awa. E me tala awa, yandi me kwiza kutuba. Yandi me zonza na lumputu, ha? Et entre la société Crystal Venture Limited. Yandi me kwiza awa na bantu ya Rwanda. Yandi me tuba ti, oh, beto me kutala ba ntoto ya Bakongo. Yandi na kutuba na Mpangala, na Bouenza, na Lékoumou. Beto me kuzukula ba ntoto na compagnie ya Kagame. Ina ba ke bokula Crystal Venture Limited. Ina kele compagnie ya Kagame Paul, mu Rwandais. Beto me zukula ba ntoto na kupesa bawu ba ntoto ya Bakongo. Yai kele nzonzolo ya muzingu. Yai kele nzonzolo ya muzingu. Beno kuwa. Yai kele nzonzolo ya muzingu. Yandi me kwiza kondwa buzitu na ba tata ya beto, na ba mama ya beto. Yandi me kwiza kondwa buzitu. Mutindu ba ke tuba na lumputu challenge. Yandi na tuba na nge na ke vana na Mpangala, nge kele bakala ve, nge kele kento ve. Yandi na tuba na nge na ke vana na Bouenza, nge kele bakala, nge kele kento ve. Yandi na tuba na nge na ke vana Lékoumou, nge kele bakala, nge kele kento ve. Yandi na tuba na nge ke vana na Niari, nge kele bakala, nge kele kento ve. Yandi na tuba na nge ke vana na Luangu, nge kele bakala, nge kele kento ve. Yandi na kubaka nge na ke vana na Mpangala. Ha? Beno zaba ba ndinga ke na kati ya Mpangala. Beno zaba ba ndinga ke vana na kati ya Lékoumou. Na kati ya Bouenza. Ba ndinga ke vana na kati ya Niari. Bandinga ke vana na kati ya Loango. Beno ke bibulu, ni yandi ke na kutubila beto. Wapi mutindu mwana ya Munilotique ke kwiza tuba ti mu ke baka bantoto kupesa na Rwanda? Beto ke kuna, tata na mama. Nge kaka, mu ke na kusimba beno, Fédération ya Kongo na manima. Ya zola vanda mambu ya beto nyonso. Nge ke na kati ya bantoto ya Niari, ya Bouenza, ya Lékoumou, ya Mpanga, ya Loango. Beto nyonso ke zonza ndinga mosi, kutelama kintwadi, kubika ve mambu yayi, kubikila bawu ntangu ve. Kunata mfwilulu na kati ya mwana yayi. Kunata mfwilulu na kati ya babana yayi, na kati ya dikanda yayi. Na nswalu nswalu. Yayi ke diambu ya nene. Yandi ke na kutuba na lumputu. Mu ke kubula ya, beno ke kuwa yandi, mutindu yandi ke tuba. Entre la société Crystal Venture Limited et le ministère en charge des Affaires foncières ont permis d'identifier les terrains dans les départements du Niari, de la Bouenza et du Pool. Il y a aujourd'hui près de 121 000 hectares qui sont disponibles sur les 150 000 hectares escomptés pour la réalisation de ce projet. L'expérimentation du... Donc, beno ke na kuwa, yandi ke na kutuba. Ba me kutala bantoto, 150 000 hectares, mais 121 000 hectares. Yandi ke na kutuba bantoto ya Fédération, mais wapi bantoto ya Fédération ba ke na kupesa? Yina ba me tula misapi. Na Mpangala. Ba me kwiza, faso ba me kutuba, kusosa kulakisa ti yandi ni yandi kibakala, na kutuba na mama Olga, mu ke kubaka bantoto ya nge ya Mpangala kupesa na bantu ya Rwanda. Yandi kwiza kutuba, na Bouenza, mu ke baka bantoto ya nge Pongi, nge Pongi mwana ya Mubembe, nge mwana ya Mukamba, nge mwana ya Mudondo, mu ke baka bantoto ya nge. Nge mwana Muyari, Munkenge, mu ke baka bantoto ya nge kupesa ya na mwana ya Rwanda. Ya me kwiza kutuba bantoto ya Lékoumou, nge mwana ya Muyaka. Yandi ke na kutuba na nge mwana ya Muyaka, nge mwana ya Mulali, nge mwana ya Mumbamba, mwana ya Muteke, nge Mubongo, nge Pongi, mu ke baka bantoto ya nge ya Lékoumou, kupesa na Rwanda. Yandi kwiza tuba na Mpangi Birangi. Yandi ke tuba na nge Mupunu, Mulumbu, Mutsangi, Mubwisi, Mukuni, beno kuna zona, Muteke, beno tuba. Mu ke baka bantoto ya nge kupesa na Rwanda. Mais ya ke mambu ya nene, ya ke mambu ya kuseka ve. Mutindu ba ke tuba na lumputu, c'est une affaire personnelle entre yandi na beto. Samu yandi ke muntu, mvula ya yandi ke bamvula kwandi mosi na beto. Beto ke bakuluntu ya yandi, mais yayi me kuba mambu ba ke tuba na lumputu, une affaire personnelle. Yandi me kulwata mwa munzaka, me kanisa ti makutu me kulutila yintu. Yandi ke na kunata ntembe na kati ya bantu ya beto. Yandi ke na kunata ntembe na kati ya bankaka ya beto, batata ya beto, nge vana Muvili na kati ya Loango. Mwana yandi ke na kunata ntembe na tata ya yandi. Samu beno me kufungulila bawu bamwelo, ba ke na kubakila beto kaka bantu ya mpamba. Yandi ke na kunata nkondolo ya buzitu na kati ya makanda ya Babwisi, Batsangi, Bapunu, Balumbu, Bakuni kuna na kati ya Kibangu kuna. Yandi ke na kunata nkondolo ya buzitu, hein? Na kati ya Bayaka, Balali. Donc, yandi ke na kunata nkondolo ya buzitu na kati ya beno Badondo, Bakamba, na beno Babembe, Minkengi, Bayari, Bakuni kuna na kati ya Ludima. Beno ke tubaka, muntu muntu mu bwala diandi tadi. Ni mutindu beno ke tubaka, muntu muntu na bwala diandi tadi. Mais wapi mutindu mwa mwana ya fioti yayi ke na kondwa buzitu? Na nge tata ya Mukongo kuna na kati ya Boko, nge Mulari na kati ya Kibwende, na kati ya Kinkala, yandi ke na kukondwa buzitu na beno, yina ke na kati ya bantoto. Bunkoko ya beto me kwenda kote na kumanisa diambu yayi? Mfwilulu, kunatina yandi banyoka, banyosi, tata ya yandi. Beno me tekisa bunkoko nyonso. Ya ke mambu ya nene. Ni kuna beto me kuzonza ti, oh, mais yayi ke muntu ke mvula mosi na beto. Fo kunyengisa. Donc, awa beto ke na kukubikisa beno. Ba me kuna baka bantu ya Rwanda, mutindu bambulumbulu na kusadisa bawu, samu ba kele na ngolo ve. Ba mosi, inwa ya mpamba, ngolo ikele ve. Mbongo ba me yiba Bakongo, ba me kuna kubaka bantu ya insi ya nzenza na kunwanina bawu. Beto mpe, me kuna kubaka bantu ya insi ya nzenza. Beto ke nata muzingu ya nene. Mais beto ke na kulomba lubieko ya beno. Mutindu kaka mosi beno me kwiza kupesa lubieko na kati ya binyemo ya pétition, na kunwanina bantoto, na bantu ke na minduki, ya kele diambu ya kunata minduki ya kukuba. Ni kuna mu me kuzonza na beno na ndinga ya beto mosi, na kukubikisa beno, ya ke vana muzingu ya nene. Kansi bana bawu na kununga, asiki, asiki mpia. Beto kena kunata minduki ya nene, bantu ya kukuba, ba mbulumbulu ya kukuba, kunyengisa nyonso, kumwangisa bawu, kuvutula buzitu, lulendo ya Bakongo. Beto ke kutunga, ha? Kumwangisa nyonso ya mukuyu, kutunga samu ya kuvana ntungunu ina me kutunguna na matadi ya ngolo, ya kuvana ve ntungunu ina me kusala na munyenge. Beno kubama. Bilumbu ke kukwiza, beno kukubama. Beto ke yoka bawu, mfwilulu, bidilu, kutala wonga ve na kuzenga mwana ya Mumbosi intu, mwana ya Zulu makulu, ni mutindu na ike kusalama. Nzambi ya Bakongo me kuzonza, imeni, ngina munu kintwadi. Ntoto ke bantoto ya beto, mutindu kuluntu ya beto, tata ya beto, Roger me sera kutuba yawu localisé. Awa. Tata ya beto me kutuba yawu. Mu ke kumanisa ni kuna. Beno kuwa diaka mutindu tata ya beto me kutuba yawu awa. Mu ke manisa ni kuna, beno kubakula, ya ikele bantoto ina ya beto. Benzame bika beto ya ike ntoto ya beto. Sibiti. Ya ike ntoto ya beto. Ina benzame bika beto ya ike ntoto ya beto. Sibiti. Ya ike ntoto ya beto. Ina benzame bika beto ya ike ntoto ya beto. Sibi. Yayi ke ntoto ya beto, ina Nzambi bikila beto, yayi ke ntoto ya beto, beto ke nwanina bantoto ina, mutindu ba mpakasa, mutindu ba ngo, wonga ikele ve, kunata mfwilulu, bidilu, kuzenga, kutsamuna menga, ni mutindu na ikele. Si beto sala ve mutindu na, bantu ya Rwanda ke kwiza kuna. Beno ina kena kati ya bantoto ya Bakongo, mutindu Tchicaya Zinga ya ntete, mfumu ya Lwangu me kutuba, na ba ndinga ya ni kwiza kutula kuna beto me kubula ya mazono, ya ime kuma ntangu na beto nyonso na kutelama. Nge ke na kutala wonga ya nani, nge ke na kuvingila mu Rwanda kwiza kota na bantoto ya nge? Nata mfwilulu na kati ya bawu, ba ke ya kulala kuyoka ba inzo ya bawu, kunwanina bawu, kufwa bawu, ni mutindu na ikele. Na mantwala ya Tata Nzambi, pe na mantwala ya bantu, beto kele na nzila ya matieleka. Tata Nzambi bieka Bakongo, Mukongo ke kele manzau, Mukongo kele kokoko kong ditadi, kokoko kong ditadi, kokoko kong ditadi. Matondo na nguli ya mbote. Abu, abu pia. Ye, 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 ye.